Haiti Nakis Kwayash Akuris ututaba Na yedu programa Na aidut bata akin ba yabe. Aka sata potin sata mangus kisa itkishish akin te yegaba nakis teno. Sata mangus ka dante aknamba na Belacho Zellek akuraba ka misku ka nakis ka dante itkis aknambesho wogus ka atol sumba nakis teno. Giita bata hashtaba na kuskis shipte kiambeshi Gobi matsaldansu giita ka gaba haisu gwegis i taso sumbateno. Yes micamba shengu no guskis gaba kimbazka. Yabar kuskis jahan kiambesho gibra hailaskis a shabana kozamte. Yabar kuskiso kiasin gibuka akurte. Ekis jafa hashtu kiba kacuna ushkush ke sambesho taso sumbateno. Mangusa nkiama ba Gobi matsaldansu kias kiamsu ika akurabaka Pitu Manguna Tamirat Bai itkisishi aidu sambateno. Gomma tsaldansu industri ka giita gwegis i haisuba gaba golista purtukuba umkiso kwappa ka ushkus purtambesho tatuso amkuba isakurabano tusabateno. Gomma tsaldansu industri ka giita gwegis i haisuba ba Fikiro Wondim ushma haba mica has ka kusta harku yabkiso gaba golista umbata badda no guskisa wonte komete harku yabkisa irtabata ushkus amkubano kozamte. Yes so kaite yes irtaskisa ushkus yek bakisa harku yabkiso gencusa ushkus amambesho mahabakis teno. Shifu ka ba Fikir Wondim ush mahaba mica yissinsin kias tusa baki tsaskisa gaba golista purush irkin kibaki sho ushkus asham besho mahamte. Na kisti tabaka kaite gaba golista purtukuba nerikin betin ka muzasa wontuka kome gaba kiso kiamute kias yeskis bata ucu saisa amkubano kozaba kisteno. Gaba golista amtukuba gencuso aidu tamba isakurabano mahamte. Na gaba golista na kusa arku yabkis bata shipnte. Ushkus umsa purun kuba kisbata kias am kuba erkingo kizabateno gema bashkusteno. Deca matsaldansu zetinna kacu tusu dodus kisi mangut na atsinkiyo geta. Tusu dodus kisi ekis moto na kotuka astaba mangut na dehante shishkin defu ushkush kome gambesho. Deca matsaldansu tusu gwegis i tasus mbateno. Mangu sankiama ba Deca matsaldansu kias kiamsu ika akurabaka Pitu Mangu kizabateno. Aidutte sanamba nakisteno. Deca matsaldansu kias eshkuka politika dehankacu haisuba akuraba bab Abiot Alem ushmohmbosta. Tusu dodus kis bergik mbazka ushkush komte gaba tusuna nakis atsinkiba mangut shishkin defu ushkush kome gambeshteno gama bab Abiot Alem mahmbosta. Tusu dodus kisishi ushkush komte gaba mangutka shishkin defu yegambesho mashamka gamte ushkush dehambesho tatusumba kisteno. Deca matsaldansukun ashtakiba tusu is kis mbazka kizaba tusu dodus kis 1776 yakkunna kacu tusu dodus kis mangutna komtagamba tusu dodus kis kiba akurabaka 1253 zetinna kacu tusu dodus kis kitniso tasusamte. Kwaya yakkunna kacuka kiba tusu dodus kis ka shipmte. Kwaya 3029 tusu dodus kis kitnisa Deca matsaldansu tusu gwegis i haisuba akuraba bab Wondimmu Ayele tusu dodus kis ushkush komtagaba mangutka shishkin defuno ushkush kiamambesho tasusumba kisteno. Oka tusu ista kakuka pinute mangutna tusu dodus kisishi potsamba tusu babus kiso pinsuka tsetita erta pote kiambesho dehankacu bus kiso pinsuka zetinna kacu tusu dodus kisishi mangut astukite kiamukio gama bab Wondim Ayel tusu dodus kisishi shishkin defu yegambeshi ushushkiba tasuno atsumba kisteno. Deca matsaldansu kias eshkuka Bilsiginna Parti gwegis i haisuba akuraba bab Kifle Wolde Mikial, selamaka tsetita milisha gwegis i haisuba akuraba bab Ashagir Allallo, haika maidina enerji gwegis i haisuba akuraba bab Zinnai Tadeska Kafi gardu tusu dehan haisu boskis kiama bosta baha matsalasta kiba zetinna kacu tusu dodus kisishi shishkin defu ushkush kome gambesho mangut astabateno gata golisesta potaba dehan kacu boskis kwaya ushkush sasnba wosuka tusu dodus kis mashamka gamkite ushkushush astaba mengutna tasuka ushkush dehambesho wosuno sasnba kisteno. Na ikwatsa kalbambeshi amtu kiba erkngiti shishta isane kiambeshi mallarasha damus bong tasusumba kisteno. Na kis bozus kiska dante akmba Tajet Kebed isa kurabaka manguno itkisishi aidu sambateno. Na yabarquskis Itopia yabarquskis baskayte isin ishkisha kurabate no tustukuba. Deba kaikkuba yabarquskis gadit kiya saisukun ashto kiyam kuba 13 kalma kuraba yabarquskis baskayte isiskiste no. Yesko nogu saba Nai turba busiya ishtat sas micambana. Na yabarquskiso ekis iritina ka kurus ekis kwazaka yesta pota bashkish akurabana tatusinte. Eshesh ishkish yetin busakayte ngembesho yes micamba sansuna atsaba kiste no. Naka Shaku gata baka, Dizu gata baka, yis ndur ko shkus gata baka. Bare tomu. Yes ka yete Shaku ni bachim na ya te. Na kya se te shar na sakute. Iskal mba kyal mbaka. Gats na kya so kasi ko duma get na kusu. Sumu duma te. Yabarqu yeskiso harqute ekis yegabe woma golika sumna atsinki ishkus akaba akurabana teno turba busiya kushibuka ishtat saba. Na yabskis shwaka ko isigemte. Sala ko isigemte. Aida ko isigemte. Ko isa farqu baka. Ko isa farqu baka, ko isa farqu baka. Is kalm kalm baka. Shwaka ko isi. Aida ko isi. Sala ko isigemte. Susa zes mjambaka. Esheshinde. Duma ise kwa turus duma kya duma shugemte. Na yabarquskis sum astukuba kwatsana kottaba kuduka is akurabana tatsaba malarasha damus bongio yes kwatsaso. Bara yabarquskise na yabarquna barus nkuba sakurabano tatsaba kisteno. Dodo kot isoga kata dodo is sum ka ishkutoki otu sadorda. Dodo koshunto otu sadorda. Nyokiso dodo is na sadia buka shwa babge. Ganzga babge. Yese ndo duna. Na ikin kwatsa kabtek so shkot. Na i kwappa kabtek. Angwa mark ma ikel ikel gem sum ka shkoki. Ek abaya ni. Na i wadda kwatsa. Nas mosh mi shakuza. Et na i dot azgam to. Abaya ni. Yesus smogle. Kaba nanu sa. Kaba nasta kaba nanu. Nane get na shkotana. Ekel egem isum kashmo na i wadda kwappa kabtek. Na i wadda kwatsa kabtek. Yes kwatsa kaba edus shuba kyambesho eo edian kacuna keski akaba kurabana turba busiya kiso tatsaba kisteno. Yes atekin kot ngen shishtaga. Na yullete yullete gen. Na yusho na yullete. Na i na ina afus manata hirkatek. Jas mate tag hirka pot. Shu kusa gemt. Tus me yabskis. Na ika yo shuba. Nus gemt. Hasta tus me yabskis. Na edu na saskan besh. Na edu na hashind. Na imot na hashind. Yega baka. Na hasta kait. Na ashuka petu petu kotete. Na iki so gomte ke. Na iki alisa ma. Eke man nega. Ashu kai kutu kai. Ma me so. Ashu kutu na ya yeri shi alifo nus daga. Ma bedna. Na bedna. Isi yari ya tus tus berges ko men nega. To saka jambirte. Na ish. Yeza te palang onogte. Nego. Hasta yiko ka. Shawat ka yete. Wame asa aisa meshin ntur sa nogu sa meso shu ete ishkis nogu dan te kal ashla nogu tenkin. Ikis tur si tu so sa. Na ike gonbarka na ike aska gonbarka. Ewa man ris nga ke bama. Na ina ajuk nte. Na ina ajuk nte ikis gambama. Wose na ikal mba. Bara is bara turkis no. Na tur ka batek na. Na ikis da kok te ke batek gemt. Tagnt. Usus nti kiasi tus neg. Gwam tus mas na ya se gwam bark nge bukta sus deres gem. As gwam bark sus etka. Etka. E kiasi ka ke batek na gem. Tagnt. Yes it tus i bartek na malarash mangbes. I bartek na gem. Tagnt tek nai. Wi nyaya. Na e nyaya. Ngem ban. Isi ya barqu yiritna. Is atnaba tur is akurabana tatsaba. Tur babu siap kisom na yabarquskis tur kiakana kotubato eo edian kacuna keski akaba kurabana kozaba kisteno. Gin na iken nogabesh na na ina rukma na ishubat sure atnegam kwaka yaska atnegam tur bat shubte na ishubte na shubam ten ma ma njog ma bats ma wei shubam ten suras ntur se gishunte ma tore usham tambagam nerb mishesh ne naish. Iti tus mbakiza tus mbakiza nerb mishaishni surish gwadana udana zgishamen nerb matsin naish na ulaka batakna na naido takna nai banka bau bau sa eke na tus ngem buse tus se iskna tani shapa giza. Hako sakura kata na yeduna wogusa sho akurus na ikwatsana shishkingoli kapotu sho bara bara na ina suskis ika kaite ekis dian kuba dian skisa kalbus ndeshkish aidu sambe shonis kuka wos na saska bakisteno. Na iyarana na iyarana uka ke bese shke saka. Edo duna shku sumse gabish. Edo duna na ike shku kalo, kalo ne gabish wose gabish. Ka gat na edo duna na edo shku su shku gabish. Na gabat na ini kibat. Na aste gam na ishi ob ten kibat. Edi shen ne du shku. Ne de sus. Ne du iri shen shku. Iri shaput. Na ike shin gabatek. Uku kwatsa kabatek. Gauchi kabatek. Zanga kabatek. Ne du na nogu samba ma, wo ka ke ba shi wo se vutsu goto, yeret, yeret na, na sintek, na ikin bet ke pot, ye edna, iti kot dalam. Ye chi tamarka, ye yatsu me yertek. Ha ko kot kalbu na ichin. Na be ar shubu tek. Ye ta ke shi wo gutupu. Na shubu inji deba. Na ka ngol lamba yetno. Nki ba kwa na ishe, wo se vutsu samba. Ne du na usho gonu sho na yap. Turu sa sa gusal ber ka gutsu. Turu sa sa gusal ber ka gutsu. Turu sa sa usal ber kansu. Ne duna wogusit. Nda duna sumsit. Kyogutu wosit. Haitu wosit. Ne duna magatu shokon. Kyasa shingi. Shishta hashtin kya magai. Na yudu hashta kai kyasi. Has kyam Inglisa turka. Taliyan turka. Na ike taba asim kyam paket. Na shtugu. Yes, shishta kai kyam menu. Iddo du sish. Itkes edu sa. Do du site. Nogu site gemte, Yesu wosu na patsinte, maga naish, nai na ko ba, ko ba, ina na tuswa, nai na na jukwa, irka tu kena, irka tu gute, nai na kotinte ke batena. Tu na ka kesimba, nai na ka keswa, na ka ambe. Nai tiam ten, tiam tu wada. Nai tek na ka ambe. Moye, besha tek na. Ma be, besha tek na. Na yeska nai na kotinte, iski na kotinte ten ke ba ka, ke ba sbonga ten. Hakabaka kusta astu kiba zetin na kacu tusu dodus kis manguti. Hunku tabana is diatan besho, gobi matsal dansu tusu goigis i taso sumbateno. Tusu dodus kis mangut, astu te nik ba ka tsete ta irta pote kyan besho, dian kacu bos kis e kis kacu no ushkush ke san beshi, gobi matsal dansu bai haisu ba akuraba, bab Tarekein Tades ushkush kiba tasu no, atsumba kisteno. Mangu san kyama ba gobi matsal dansu kyas kyamsu ika akuraba ka, pitu banguna, Tamrat Bai, itkishi aidu sambateno. Gobi matsal dansu tusu goigis i tusu dodu, mengut na, ushkus komte gabaka, unku kakaite, emot na kotnte, yese santa, ushkus tusa baka, ushkus gegu sabana, ushkus motu kakaite, ushkus dihambesho koza bakisteno. Kafi gardu gobi matsal dansu ka, mengut astan babata, titu kiba kacu kis ba orientation dansu so, amta bateno. Dansu ka kyamute, nogu, biang ama ba, matsal dansu haisu ba bab Tareken Tadesteno. Bab Tareken Tades ush mahaba mica, mengut asta baka, mengut akwa pasa, aidutte, tusu dodus kiso, ushkus tusa ba, sansu so, tiwana, gencu sa hashabana, ushkus goigi sambesho koza bakisteno. Bab Tareken Tades shifu ka yisin singolis tititukuba, mengut astu, irtas kiso, markuishi, ushkus motu ka, diahinte, ushkus ke sambe sho, tatsu zabakisteno. Gobi matsal dansu tusu goigis i haisu ba bab Asra Shifar, ush diafa ush mahaba mica, nakis matsala dansu ka, mengut asta baka, diatan ba irtas kiso, kizak yambe shi, santa tusnte, yirir ta wana pota bana mengut astute, ni kambesho koza bakisteno. Shifu ka bab Asra Shifar yo mahaba, mengut is asta baka, unku kakaite keste, is astan be sho, mengut atsinki ba tusu bab ka, titu kuba kacuba kisho, ushkus shinoda sa, ushkus ke sambe sho, oca bakisteno. Goigis i mengut ka markus diahin haisu ba bab Kocito Wolde Sembet, mengut a asta baka, tusu dodu kishi, as getin is astan baten, sansu so ushkus wodu samba kudu bata, sansu so ushkus wodu samba kudu bato, tatsu so atsa bakisteno. Hakas bergista yakun naka zetin na kacu tusu dodus kiso. Kattam ka is singolu kista mengut astan ba is akurabano kozza ba bab Kocit, yes kis. Kattam ka kub mengut atsan ba tusu bab kiso ushkus kacu kacu no atna ba ushkus akurabano mahaba kisteno. Yes mengut ka yaktam ka, tam ka kadu atnis akuraba ka kub mballa ka zetam ka kub moshkin yakun na ushkus akurabano kozzamte. Zetin na kacu tusu dodus kiso kwaya. Yisnuma ka sagtam ka tusun tusu dodus kish mengut a astan bateno gema bakusteno. Kalu gita bata shishkinde fu yegambe shi, kayutin garduti, kalu ka shaya goigis i, tasusa. Goigis i yo, FSRP geta ba project ka dante, dansu no, ama. Mangu sa nkema ba, de wa radio na, FM sagtam tusun pwasa kup mus kakai akuraba ka, pitu mangu na, Tajet Kebed, itkisi aidu sambateno. Kalu isintur ikonomi ogush yatu kudu kabatenu. Kalu na ashuka shishkinde funa yabushi amtuk ba irkbato. Kalu gaba atuka dan atutte diatukuba irkbato. Kalu na ikakaiti kesinte beti gabagaba ka potu mba ka potu ka ikonomi na waguza shamtu kuba yarikesi kisa ikinga kaiti haikinga shipingiteno ishikishiye kuba. Dio baka ikuba Ethiopia ya barku gari dut kiasi kalu shaya ka haku yisitina FSRP getu kuba kiasi ba kuraba yisitina kadan genchute kalu atu beti gabagaba ka potu mba ka irimi chambe getu nga ka potu mba ka yamba tinata ka yisitina ka sino gaba kuraba kam gari dut kalu shaya ka haku yisitina haisu ba kuraba kis bab Asrat Makur ishtatu sasumi chambana gari dut as kalu ka harku gana kaba akursani kalu kaite kiam kuba gana gweli ka kiba gana michamba akuraba ski aba akuraba na koza ba kisteno. Yes ko kalu ka shishkindefu na yabu shamtu kuba irkin bato titu kuba dian kachu waskus yatu kudu kaba ishkish akuraba katustin yes dansu yisitina ka sashita ba kuraba no koza ba kisteno. Yes ko dansu sena daso dio baka kuba Ethiopia ya barku gari dut kiasi FSRP diantu suba akuraba kis bab Haftamu Gebre Silas ka so pot ni sitina ka sino guda ba kuraba kam gari dut as ashabe uoma kalu dian bata setu kuba tokus kisa kesuka yegam besho shishkindefu na yabu shakusumba sene da pot ni sitina ka nogu dabatenu. Gari dut as bergi ka ushtam ka kub huma ka tusumba la ka sakintam ka uchu tona esa ka kuraba kalu na bet gaba gaba shipotu ka tur ka chuka balla kaite tam ka zet kuchuna is shok nguba kuraba sene da ka pot ni sitina ka sino guda ba kuraba ka yes no yegam besho wogusa sho am tukuba irkin kalbam besho osh dabatenu. Kalu na ashunguba kosh ai kuboskus kosh ai kuboskus akurush gana boskus ta kaite balla kaite ushtam ka kub kuchumata kiasa isuna kotna ba kuduka kalu na bet gaba gaba shishkish pot sungu ba kuraba kaya ba kuraba kam kwaya kosh ai kuboskus so akurush kalu na ash boskis shishkindefu na shkish yapamba aste ekisa shunguba kalu skisa bet gaba gaba shipotu ka shishkindefu na shkish yapamba katisa kuraba isa kurabesh ako yes michamba to kuna kesu bato diantu suboskus ekisa mkuba irkna shkish kalbu sambesh wosa kabatenu. Gari dut kachu ka kub balla ka kubnam ka uchu kalu industries kis yes sakuto tabala ka kubnam ka uchu kalu na ash ai kuba gana boskis ka kalu asho boskis kiba akuraba mangu taba kuraba kam yesam taba dansu no gari dut kalu shaya ka haku isitina haisu ba kuraba kis bab Asrat Makur na shipnte kalu dian tusu boskis yes sakuto matal dansu skis takaiti yega ba tusu boskis ka chaba kisteno gat nga nchi pota batatu teno sesaba. Ha se ziatsa itkish potsin kite nakis akmba manguna niskmba nakis teno. Niskuka nakis kadante itkis akmbe shi ya suwoguno atsin kite. Kya haba na yedu programa kadante itkis akmbe sho woguska atol sumba nakis teno. Paikin nakis kwaya shakuris.